สบายดียามเช้าเด้อจ้าเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องบอยจ้า ตอนเช้าๆ มื้อนี้อากาศแจ่มใส แดดส่องหน้าแล้วค่ะ ฝนฟ้าคือสิบ่มาอีกแล้วจ้า ตกแล้วก็หยุดปุ๊ด มันสิหยุดไปโดนอีกแล้วบ่จ้า โอ้ย แดดส่องหน้าพี่น้อง อากาศยามเช้าแจ่มใสดีขนาดพี่น้อง พ่อน้องบอยลงมาลุย พ่อน้องบอยลงมาลุยแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ เตรียมการที่ไถไฮ่ไถนา ไปไปไป สิพาไปเบิ่งพ่อน้องบอยเพิ่นเฮ็ดหยัง ปุ๊กปักปุ๊กปักอยู่พี่น้องจ้า ไฮ่นาก็ฮกแต่พี่น้อง อยู่ใกล้กอไผ่ แต่ละปีก็ต้องได้จัดการเคลียร์พื้นที่ก่อนจั่งค่อยเฮ็ดได้ หนามไผ่ใบไผ่พี่น้อง ไถบ่เข้าเลยแหละ มาจูดตอนเปียกอีก เฮ็ดหยังเฒ่า ขมักเขม้นพี่น้อง ไหม้ให้บ่ล่ะ สิจูดใบไผ่ เพิ่นสิจูดใบไผ่ หาแนวมาอ้อยติเฮ้ย หาแนวมาใส่ให้มันอันเกิดไฟก่อนเนาะ พอดีแหละ จูดให้มันอันใบไม้ซุ่มๆ แบบนี้แหละเนาะพี่น้อง มันจั่งบ่ลุกแฮง บ่เป็นตาย้านปานใด เด้ ติดแล้ว ติด ได้แล้วเฒ่า ได้แล้วส่ำนี่นะ หัวหาวกะพังไปแล้วเนาะ โอ้ย จักว่าอัน บ่แม่นหน่อไม้ลอยเกิดอยู่บ่นี่พี่น้อง บ่ได้อันเอาเสียมมาหาเบิ่งหน่อไม้เนาะ ไปแกงกินเที่ยง จักว่าสิพอได้แกงอยู่บ่จัก มันลอยออกอยู่บ่ เพราะว่ากอเพิ่นอันอยู่ใต้หนองแน่เนาะ เพิ่นก็ได้น้ำได้ในอยู่ได้ เพิ่นดูดกินน้ำหนอง สวัสดี โอ้ย พี่น้อง โอ้ย มืดตื้อๆ เลย สบายดีพัด จูดกอไผ่ เตรียมการสิไถนาล่ะพูด รถอีแต๊กก็เตรียมไว้ถ่าเลย จะเอารถลงมาไถเลย ไถจั่งได้ พื้นที่ยังบ่ทันได้เคลียร์แล้ว เคลียร์ให้มันแล้วเรียบร้อยซะก่อนจั่งไถ ไถตากดินมาก่อน เจ้าก็ว่า พอดีละดินเนี่ยก็ซุ่มๆ พอดีไถเลยเนาะ พอดีไถม่วน มันก็ซ้ำ สิจากติดตีนอยู่เบิ่ง ติดตีนรถอยู่จ้ะ คือสิไถให้นี่ก่อนซะ ไถเด้ ให้เทื่อมันอันนั้นหว่านมันก่อน ย้านน้ำเหยียบมันคือกัน ไถให้เทิงอัน เทิงพู้นแหละ ฮอดฤดูลงเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ทำไฮ่ทำนาแล้วพี่น้อง คือจั่งว่า แป๊บเดียว แป๊บเดียวเนาะพี่น้อง แป๊บเดียว ยังบ่ทันได้เซาเมื่อยซ้ำ ปรากฏว่าแม่น้องบอยนะ ฮอดยามเฮ็ดนาอีกแล้ว มาพี่น้อง ออกแฮงงานยามเช้านำกันพี่น้องจ้า ป้าบัวก็สิซ่อยพ่อน้องบอยเฮ็ด เพื่อสิได้เสร็จไวขึ้น เดี๋ยวแดดสิฮ้อน แล้วก็พู้นแล้ว สิขึ้นเมือเทิงเฮือน เตรียมเครื่องเตรียมของ ขายก๋วยเตี๋ยวคือเก่าคือเดิมหั้นแหละพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮ็ดเวียกก่อน เพราะว่าขายก๋วยเตี๋ยวก็ตอน สวยๆ พู้นแหละ ยามเช้าๆ ก็บ่ค่อยมีไผมากินดอกจ้ะ ประมาณเที่ยง บ่ายไปพู้นละ ลูกค้าแม่น้องบอยก็ได้ ตอนนี้เฮ็ดเวียกซ่อยพ่อน้องบอยก่อนเนาะพี่น้องจ้า มา มาลุยนำกัน ให้น้องบิ๊กเฝ้าร้านถ่า ขายขนมช่วงเช้าๆ พี่น้อง ป๊าด เฮ็ดคือเฮ็ดกองใหญ่แท้ละเฒ่า เฮ็ดกองใหญ่โพด โอ้ย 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 แม่นอยู่บ่ พี่น้องบ่เห็นอีหยังแล้ว เกิดพายุควันแล้วพี่น้อง ว่าแม่นสิซ่อย บ่ทันได้ซ่อยซ้ำ แล่นปูดออกมาแล้วแม่น้องบอย หันใจบ่ออก สิลองหาหน่อไม้เบิ่งอยู่พี่น้อง มื้อนี้เพื่อพอได้แกง ให้เพิ่นเคลียร์ เพิ่นจูดหยังแล้วก่อน เพิ่นจูด โอ้ย ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว เกิดการรมควันพี่น้องขึ้นมา เฮ้ย ใบไผ่ก็หลายแท้หลายว่าเด้อพี่น้อง โอ้ เฮ็ดกองใหญ่ไปบ่เฒ่า เฮ็ดสองกองเอาเฒ่าเอ้ย อย่าโลภมากบาดเดียวละ เกิดพายุควันเผาพี่น้องเลยได้นี่เนาะ หันใจบ่ออกเด้เนาะพี่น้อง มามามาหาหม่อง หาหม่องตั้งก่อนพี่น้อง โอ้ย เออ ชาวไร่ชาวนาเป็นแบบนี้ล่ะ เอา เฮ็ดสองกองสามกองพู้นแหล้วเว้ย เออ ตัวใบไม้ ใบไม้ ถ้าบ่จูดก่อนจั่งใดก็ไถบ่ได้แน่นอน บุก ไปพูดอะไรงานพูดละ เอาของ เอาเลี้ยงๆ กันนั่งนี่ล่ะ ทำได้ส่ำนี้ก็ได้แล้ว เฮ็ดให้มัน เฮ็ดให้มันเป็นอุยุ อุยุ มันจั่งไหม้ง่ายเฒ่าเอ้ย ว่ามันเป็นปุ๋ยมันนะ มันหนาเกิน มันกะไถมันบ่ลงดินได้เด้นี่น่ะ ใบไผ่มันบ่คือเฟืองเด้เนาะพี่น้อง แต่เฟืองมันก็ยังบ่อยากขาดแล้ว รถอีแต๊กน้อยๆ นี่ ตอนน้ำแห้งมันจะจูดอยู่ ย้านมันเอามันบ่ทัน จูดตอนแห้งไปย้านเอาบ่ทัน ย้านแล่นจวดๆ ไปสิไหม้บ้านไหม้เฮือนซะแล้วเนาะ ใกล้บ้านใกล้เฮือนพี่น้องเอ้ย เอาลงมาในใบอันนั้นนะ เคลียร์ลงมาโลด ส่วนมันเลย ใบข่านะเฒ่า มันเน่าที่โคนเอามาอีกดิ เธอก็ม้วนเข้าไปก่อนเอามาเองดิ มันหนาเกินเด้นะ สิให้เบิ่งความหกความหนาของใบไผ่พี่น้อง บ่จูดคือสิบ่ได้ดอก เบิ่งแหน่พุ้น ระวังกวดแล้ว เป็น 10 กอง ไฮ่นาไฮ่เดียวได้นี่พี่น้อง ปานนั้นสิไถเข้าบ่ ถ้าบ่จูด แม่น้องบอยว่าแต่ละปีก็สิประมาณนี้ ต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อน จูดเฒ่าจูด จัดการ จัดการ โนๆ จัดการผู้จัดการ กำลังหาไม้จูด ผู้จัดการ ต่อไปก่อน ผู้จัดการพร แกงวืบๆ เด้อพี่น้อง แกงวืบๆ แน่เด้อ ต่อไปก่อน ต่อไปก่อน เสร็จแล้วสิได้หาหน่อไม้ สิได้หาหน่อไม้ลองเบิ่ง เผื่อลอยมีหน่อก็ได้แกงกินเที่ยงแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ป้าโดนเลยได้ ป้าบัวบ่ได้กินแกงหน่อไม้ เพราะว่าอยู่กันแค่กับน้องบิ๊กสองคนน่ะพี่น้อง แต่ละมื้อนะ แต่ละมื้อแต่ละเวนนะ ช่วงน้องบอยไปทำงานอยู่ไทย พ่อน้องบอยก็ไปรับจ้าง ต่อเติม นำหมู่นำพวกเพิ่น แต่ละมื้อบ่ได้อยู่เฮือน แม่น้องบอยก็อยู่กับน้องบิ๊กสองคน กินข้าวก็บ่ค่อยอันนั้นดอก กินหยังไปแล้วก็แล้ว แต่ละมื้อ แต่แรก ทีละกอง เอาทีละกอง โอ้ยเนาะ รุ่นใหม่อยู่บ่แหละ ไม้แต่กองน่ะก็สิเบิดแล้วเด้นะ นี่หั่นแหละเนาะ โอ้ ความหก ความหก มันอันนี้เด้ ไม้บุ่งนี่เด้ ใบไม้บุ่งนี่มันใหญ่ๆ นี่ นี่ได้ทางออกในเด้อเฒ่าเด้อ ก่อนมันสิอันนี้ ทางออก ยามมันกินหน่อเพิ่น บ่ปลูกผัด อาศัยกินหน่อมันยามฝน มันบ่ได้ไปหาไกล ปลูกข้างบ้านนี่แหละ ยุงจังบ่กัด ปลูกข้างบ้านยุงบ่กัด ไผว่า มันหกยุง แม่น้องบอยเข้าแต่ป่าหลาย พ่อน้องบอยเอามาปลูกไว้ในข้างบ้าน ยุงจังบ่กัดลาว แล้วเข้า ป่า โอ้ย อยากบอกพี่บอกน้องว่าแพงเมีย เพิ่นว่านั่นนะ เอาหน่อไม้มาปลูกไว้ให้ เมียมักไปหาหน่อไม้ เมียมักไปหาหน่อไม้ดูหลาย ยุงกัดเมีย โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย แพงเด้ อันเว้าน่ะแพงเด้ แม่นแล้วเนาะพี่น้อง เรื่องของเรื่องก็ว่ามันเริ่มสิเบิดแล้ว กอไผ่อยู่ตามน้ำห้วยน้ำหองหางนาก็เพิ่นเบิกเป็นไฮ่เป็นนา เพิ่นเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ดุดถิ่มไถถิ่มไปนำก็มี เริ่มน้อยลงน้อยลงก็เริ่มปลูกกินเองแล้วบัดนี้เนาะ ตัวนี้เปียก จักตัวนี้บ่ไหม้ ไหม้ตัวนี้ อาจจะพี่น้อง ให้พ่อน้องบอยเพิ่นจูดไปให้เสร็จก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าป้าบัวสิลองหาหน่อไม้ เบิ่งเพิ่นจูดแล้ว ว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องจ๋า โดยพี่น้อง แม่น้องบอยว่าสิหาเบิ่งหน่อไม้ ก็เคลียร์เบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง บ่ทรงสิมี ก็เลยยกเลิกบ่หาดอก เพราะว่าฝนเพิ่งตก เพิ่นก็คือสิบ่มีดอก เคลียร์เบิ่งแล้วเหง้าเพิ่นแห้งๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็แม่น้องบอยเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บภาพช่วงเช้าๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ติดตามแม่น้องบอยในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ฝากพี่น้องทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่น้องบอยนี่เด้อจ้าเด้อ เพื่อแม่น้องบอยสิได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า มีความสุขกันทุกคนเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง จริง